Dang kayu kang prutas nga nagsisimula kang letter N. Nalabbag nga bahat, nalabbag nga kaimito, nalabbag nga bayaba. Yes, Doro, hanni galamu? Sir, kasi na-engganyo nak kan ya tuldum. Nakasta, awan ma palatat nami. Guapu. Kinna man ya palefu mu. Kam, anni kwan ta? Tafulan tu tu manuk nga native nga nepatan nga tabit nakawala. Sayang nga pantinola, ne kapafulutu sabit. Wawai kira yang, terasukan ya bikat ya bebay. Yang terasukan talaga, tadadakal ya palu nyong muni kira. Anu man, ginapasaran putun, kurug nga unyang talaga palun na. Lindo, lindo, pasaret, awangan elubet, solo didilag, usin naking kiwag, numang kang areg, nagafuk kang jejet, numang kanung damang, napattu kang kaya.